bwebwenato kōn an Jisōs iọkwe an Mizraim. Ear likūt an aiboojoj ilañ bwe en itōn lọmọọr ro rilaḷ. Jerbal ñan Jisōs, ej ṃōṇōṇō wōt, o, ej ṃōṇōṇō wōt. Jerbal ñan Jisōs, ilo men ko ad ilaḷ. Tōljek, tōljek ilo ad wōj jerbal, jabwe bwer kōn men in kapo ko. Tōl tok an mej bwe ren iọkwe Jisōs kōrā. Waan in ñan aelōñ eo an. Jerbal ñan Jisōs, ej ṃōṇōṇō wōt, o, ej ṃōṇōṇō wōt. Jerbal ñan Jisōs, ilo men ko ad ilaḷ. Jemān ñan leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs. Amen. Jen bar wōnṃaanḷọk im nōbar Irooj. Ilo bok in al ṇe ilo 334. 334. 334. Im Anij wōnṃaanḷọk im bar tōl kōj. Ñe ainikien ej kūrḷọk kōj im emaat iien jerbal im ealikkar an raan eo waḷọktok, ro ri en mour ilo laḷ in rej jeḷā jān eñtaan ko. Ñe ainikiin ej kūrḷọk kōj ñan ippān, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr eta ilañ inaaj uwaak. Ñe enaaj waḷọktok raan eo ro doon Kraist renaaj jerkak im ṃōṇōṇō kōn jerkakpeje eo an. Ro ri kāālōt an renaaj kweilọklọk bwe ren wōnṃae. Ñe ainikiin ej kūrḷọk kōj ñan ippān, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr eta ilañ, naaj uwaak. Ear kwaḷọk kōn Kraist en jab jeṃḷọk ñan iien ñe jemeej im kōnnaan kōn an jouj im kōjparok kōj. Im ñe eṃōj ad jerbal im kabwe laḷ kōn naan ko an, ñe ainikiin ej kūrḷọk kōj ñan ippān, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr kōj ijo ilañ, ñe ej kūr Amen. Jemān ke bar leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs ilo jibboñin rainin. Bar wanlaḷtak wōt ilo laajrak in an service in ad ilo jibboñin rainin. An kōtḷọk ijin ñan jabdewōt eo me ej kōṇaan kwaḷọk ak share aikuj eo an ilo jibboñin bwe jen maroñ in jen jiṃor wōnṃaanḷọk im jar kake aolepen aikuj kein ad wōj kajjojo ilo jibboñin rainin. Ekwe, epeḷḷọk ijin ñan aolep. Eṃṃan, ṃool deacon. Good morning ñan aolep. Eṃṃan, jen jar kōn kōj wōj kajjojo bwe Irooj en kōkajoor kōj im barāinwōt kōkajoorḷọk mour in tōmak ko ad. Ṃool. Jen wōnṃaanḷọk im jar kōn aikuj in an rūkaki in jemād ilo jibboñin rainin. Ekwe, ebar wōr ke ilo jibboñin? Maroñ ke bōk ijo, tikōn. Eṃṃan, wōnṃaanḷọk. Koṃṃool, bwe en keememej ro nukud im jerad im ṃōttad ilo jerbal in ilo bwe Irooj en en kōrọọlḷọk er im kanōm kōj er. Ak ro me rej jañin itok ñan Kraist, ro rej jitōnbōro ilo kōj. Im āinwōt naan kein rej jiroñ kōj bwe bōtōktōkin ro nukud rej pād ilo lōpiden peid. Keememej armej rein rej jitōnbōro ilo kōj bwe Irooj en iioon er im uñūr er. Jen barāinwōt keememej raan kein reḷḷap rej pād iṃaan. Aet, elōñ raan ko reḷḷap ñan kōj ri Kristian rej pād iṃaan, jen keememej jar bwe iien kein ren jet iien ko im reaiboojoj im an Jetōb Kwōjarjar enaaj lotok kōj, lutōk an Jetōb Kwōjarjar ioon kōj. Ak keememej wōt baaṃle in ilo jar barāinwōt, men in wōt. Ṃool tikōn. Ñan jet wōnṃaanḷọk im bar jar kōn aolepen aikuj kein an kōrā in rūkaki in jined ilo jibboñin rainin. Ebar wōr ke juon ilo jibboñin? Aet, joḷọk bōd, jeḷā ke enaaj ṃōkaj aō bōk iien in jān kōjwōj ilo jibboñin rainin. Jeḷā bwe kōj aolep armej kanniōk im bōtōktōk ejjeḷọk kajoor ilo kōj, ewōr ad aikuj iien otemjej. Im ñe kwōj kōṇaan bwe en kōtaam wōt ñan Anij ilo jibboñin rainin, ilo awa in, jemaroñ ke kwaḷọk ilo juon kakōḷḷe ilo ad kajutak tu anmaroñ in peid. Im jemaroñ ke jouj im kile rūkaki eo jemed ñe emaroñ wōnṃaanḷọk im deblọk kōn aolepen aikuj im pā kein ilo jibboñin rainin. Barāinwōt pā kein raar jutak ilo jibboñin. Ṃool rūkaki. Eṃṃan, koṃṃool tikōn. Kwōmaroñ ke bar tōl kōj ilo jet nōṃba, 300 jete eo, 34. 334. Wōnṃaan bar tōl kōj. Ñe ainikiō in ejkilọk ke jimemāti en jerbal im ealikkar an raan eo aḷọk tok, Ro ri ien mour ilo laḷ in rej jeḷā jān eñtaan ko. Ñe ainikiien ej kūrḷọk kōj ñan ippān. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ. Ñe ej kūr eta ilañ inaaj uwaak. Ñe enaaj waḷọk toraan eo ro doon Kraist renaaj jerkak. Im ṃōṇōṇō kōn jerkakpije eo an. Ro ri kāāl etan renaaj kweilọklọk bwe ren wōnṃae. Ñe ainikiien ej kūrḷọk kōj ñan ippān. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ. Ñe ej kūr eta ilañ inaaj uwaak. Ear kwaḷọk kōn Kraist en jab jeṃḷọk ñan iien ñe jemej. Im kōnnaan kōn anjel im kōjparok kōj. Im ñe eṃōj ad jerbal im kabwe laḷ kōn naan ko an. Ñe ainikiien ej kūrḷọk kōj ñan ippān. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ. Ñe ej kūr kōj ijo ilañ. Ñe ej kūr eta ilañ inaaj uwaak. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij eo bar juon alen im nōbar etaṃ ilo jota in, jibboñōn rainin. Ilo am kobatok ijin iṃaan mejaṃ Irooj, kōmij bar juon alen kōttāik kōm, kile eok juon Anij eo eḷap im ekajoor bōtata. Anij eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ im lọjet im men otemjej ilowaer. Anij eo ejjeḷọk men in epen ñan e. Anij eo ej reitok im lo aikuj ko am im lo būruōm ilo jibboñōn rainin. Irooj, ña ij jar im kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj lotok kōm im kakajoor kōm iien otemjej im kōṃṃan bwe mour in tōmak ko am en kajoorḷọk wōt. Eḷaptata, Irooj, ña ij jar im kajjitōk kōn aṃ Jetōb Kwōjarjar bwe en pād ippām ilo am mour im jerbal ñan eok ilo raan kein āliktata, Irooj. Ij barāinwōt jar kōn ro rej jitōnbōro ippām, ro jeim, jatim, ro jeram, ṃōttam, ro nejim, ro rej jañin lewōj mour ko aer, kōmij barāinwōt jar kake er bwe kwōn jouj im tūriaṃokake er im bōktok ñan lọmọọr. Jar kōn aikuj ko kajjojo otemjej am Irooj, me kōmij jab maroñ in kwaḷọk ilo juon ainikien, ak Irooj koṃṃool kōnke eṃōj aṃ lo men otemjej ṃokta jān am kobatok ilo jibboñōn rainin. Irooj, ij lelōñwōj aolep men kein kajjojo bwe kwōn jouj im lotok rein, uñūri er im iioon er kōn aikuj ko aer. Jar kōn aolep ṃōjṇọ otemjej im nañinmej ko kajjojo, kajjitōk in Jisōs bwe kwōn jouj im uñūri men otemjej Irooj, kōṃṃan bwe ṃōjṇọ en jako jān kōm im barāinwōt nañinmej en jako jān kōm. Pād ippām kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ im kōjeraaṃṃan kōm, O Anij. Bar juon alen jar kōn ro rej pukot eok ilo mour ko aer bwe kwōn jouj im kalikkar im kalikkar aiboojoj eo aṃ ñan er, O Anij. Bar juon alen, jar kōn ro rej pād ilo būrijin bwe kwōn jouj im kōpeḷḷọk mejaer. Barāinwōt jar kōn baaṃle ko me ro nejier rejako, eṃōj aer kọọt er. Irooj, kwōn jouj im tūriaṃokake er, kaenōṃṃan er. Eḷaptata, kwōn jouj im bar kōjepḷaak ajri rein ñe rej pād wōt im mour ñan kiiō. Irooj, kwōn jouj im kōjepḷaak er, kōjepḷaak er ñan family ko aer. Jouj im jipañ er Irooj im kōnono būruon ri nana ro, bwe ren maroñ kōrọọlḷọk ajri rein, bwe ren kōrọọl er im kōjepḷaak ñan jineer im jemāer. Im Irooj, ña ij jar kōn ro nejim, ri eṃṃan ded ro im ajri jiddik ro, bwe kwōn kōjparok er kiiō ilo am jeḷā kōn men kein im ekkōl kake rein nejim. Irooj, kwōn jouj im kōjparok er, kōjparok mour kein aer kajjojo. Bwe ren jab pād ilo jorrāān eḷap Irooj, ak ren pād iuṃwin kōjparok eo aṃ. Bar juon alen, kōjeraaṃṃan kōmwōj kajjojo ilo jibboñōn rainin, kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en kobrak kōm. Kōmij jar im ba koṃṃool ilo etan Jisōs Kraist. Amen. Āindein ij bar kōjepḷaakwaj, Deacon, koṃṃool. Amen. Ekwe koṃṃool, Rikaki. Ekwe wōn ej tōmak ke eṃōj an Irooj uwaak aolepān aikuj kein adwōj ilo jibboñōn rainin? Jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Jisōs? Ij kōjatdikdik ke eṃōj an Irooj iioon kōn aolepān aikuj kein ilo būruod kajjojo ilo jibboñ. Wōt jeban bar bōk juon iien aetok, eṃṃan ñe ej ḷap jikin naan eo. Ṃokta jān Anij kile naan eo ilo jibboñ in, kōṇaan bwe kwōn bar jiḷḷọk ijo jej pād ie im jenaaj, Anij tōl kōj ilo ad lelōñḷọk aolepān jabawōt kein ilo jibboñ in. Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Ḷapḷap, Jemām ilañ, bar juon alen ilo jibboñ in. Kōmij itok iṃaan mejaṃ kōttāik kōm bar juon alen āinwōt jet juon eo me kōmij kile im kautiej ilo iien otemjej. Kōmij itok kiiō ñan am lelōñwōj aolepān joortak kein im juon ṃōttan joñoul, Irooj. Jouj im kōjeraaṃṃane ñan jerbal eo aṃ eḷapḷọk, Irooj. Im barāinwōt kōjeraaṃṃan rein renaaj likūt im ro rej jab maroñ, Irooj. Men kein ren jipañ im kadedeḷọk jerbal in aṃ Irooj ilo kōṇaan. Barāinwōt eḷaptata ilo jerbal in aṃ. Āindein ij jar kajjitōk bwe aṃ Jetōb en lutōkleplep ioon kōmwōj kajjojo ilo jibboñ in. Āindein ij jar ilo etan Jisōs im ba koṃṃool. Amen. Amen. Ekwe jeban bar bōk juon iien aetok, jemaroñ ke karuwaineneik im welcome e naan eo kōn bwijin bwijin kabbokbok ilo jibboñ in. Rikaki, Anij en kōjeraaṃṃan. Morning ñan aolep. Kaṃṃoolol Irooj ilo jibboñōn rainin ñan mour kein adwōj im kōn jouj im iọkwe an eḷap kalikkar ñan kōj kajjojo. Kōn an eḷap good morning ñan ro ilikin telephone ko aer āinwōt ro ilo live stream. Good morning im iọkwe ñan koṃ bar juon alen, kōm karuwainene eok ñan iien kein an Irooj. Iien kein ejjab an eklejia eo ak an Anij. Ilo ad itok bwe jen ippān doon, itok bwe jen kabuñ ñan Irooj, im barāinwōt itok bwe jen roñjake naan ko an. Kaṃṃoolol Anij ilo jibboñōn rainin. Ilo kakememej wōt ilo service an jọteen in rainin, 4 awa ilo ṃōn jar eṇ, ij ba ke ejjeḷọk Zoom, enaaj ñan aolep ke jenaaj kobaḷọk āinwōt ilo ke eṃōj an peḷḷọkḷọk jikin, jenaaj kobaḷọk ilo ṃōn jar eṇ. Im ro me reban lukkuun ṃakūtkūt me rej pād iuṃwin kappī an taktō, ekwe jenaaj kōpeḷḷọk ñan er. Enaaj peḷḷọk wōt ñan aō kōṃṃan live stream im record. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe. O, im ālikin wōt service in jenaaj, joḷọk bōd, jenaaj katak ñan gospel, ewōr ruo al eṃōj an provide er ñan gospel in, im gospel jenaaj kōṃṃane ilo ṃōn jar eṇ. Jeban gospel ilo Zoom, āinwōt kar ḷōmṇak an rūkaki ro ami, ak kiiō eṃōj an oktak im jenaaj gospel ilo ṃōn jar eṇ ilo Kona. Jenaaj combine ippān doon aolep eklejia kein emān. Kaṃṃoolol Anij bwe kar jar im kajjitōk eo in bwe jen ippān doon. Bwe jeḷak pād ilo Zoom, eṃṃan Zoom, ak jeḷak pād ilo Zoom ke, jej eñjake ad ṃōjṇọ. Kōnke ilo ad koba ippān doon, bōktok juon kajoor. Jisōs ear ba, en jab jokwōd ami ippān doon. Meḷeḷein en jab jako. Im Paul ej ba, ta eo emaroñ in kōjepel jān iọkwe an Kraist? Okay. Juon in wāween ekar itok im kōṃṃan bwe armej ren jepelḷọk ilo aer itok bwe ren kaalikkar iọkwe an Irooj ilo mour ko aer kajjojo. Ekwe, etal eo jān in, ikōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij bwe jepojak kiiō ñan naan eo an ilo jibboñōn rainin. Im ikōṇaan bwe kwōn ālōkḷọk Baibōḷ bok eo aṃ ñan Bok in Duteronomi, Duteronomi 28 jebta, 2 ñan 8 eoon. Kaṃṃoolol Anij. Jet eoon ko rekadu, ak ña ij tōmak enaaj jet eoon ko renaaj kōpeḷḷọk ḷōmṇak ko ad im kakajoorḷọk kōj ilo mour in tōmak ko ad. Duteronomi 28 jebta, 2 ñan 8. Kaṃṃoolol Irooj. Ewōr juon aṃ Baibōḷ, jouj im ālōkḷọk, ñe ejjeḷọk jouj im je bok in bwe en eṃṃan aṃ naaj pukot juon aṃ Baibōḷ im riit. Eḷaññe eṃōj aṃ loe, jenaaj jar. Ṃaan mejaṃ O Anij, kōmij bar kweilọktok ṃaan mejaṃ im kōttāik kōm Irooj. Āinwōt kōm ar itok im jino ippaṃ, kiiō kōmij itok bwe kōmin roñjake naan eo aṃ ilo eoḷapān service in. Im Irooj, ṃokta jān am wōnṃaanḷọk wōt kōm kōṇaan kōpeḷḷọkwōj būruōm im lelōñwōj mour kein am ñan eok Irooj, bwe kwōn jouj im jipañ kōm im jekōṇaan ḷōmṇak im kōṃṃan juon bōro erreo ilo kōm. Jouj im jipañ kōm bwe en wōr jikin naan eo aṃ ilo būruōm, en eṃṃan jikin an jijet ṃanṃan ilo mour kein am. Jouj im kapit lọjilñim kōn Jetōb eo aṃ im kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar en rūkaki ñan kōm ilo jibboñōn in rainin āinwōt naan in kalliṃur ko aṃ ñan kōm. Kōṃṃan bwe in juon rūkaki jān naan kein aṃ Irooj. Kōmij lelōñ rein otemjej im kōjeraaṃṃan er, kōṃṃan bwe mour, ḷoḷātāt ko aer ren peḷḷọk ñan eok O Anij. Bar juon alen kwōn jouj im kōjeraaṃṃan er ilo etan Jisōs. Im lewōj eō āinwōt juon eo ej kōṇaan bwe en juon jāpe eo an, lewōj eō Irooj bwe kwōn jouj im jekōṇaan ḷōmṇak im kiiō bwe en juon kein kōnnaan ilo jibboñōn in rainin ilo naan ko aṃ. Kōjerbal eō āinwōt juon instrument eo kwōkōṇaan kōjerbale Irooj. Bar juon alen kōjeraaṃṃan eō im kōjeraaṃṃan rein otemjej. Jar im ba koṃṃool kōn naan kein aṃ rekwōjarjar, im ededeḷọk aṃ kōjeraaṃṃan. Jar im ba koṃṃool in Jesus Christ, amen. Bok in Duteronomi, im 28, inaaj kōjerbal ukok eo ṃokta, jouj im naaj lale ukok ṇe ekāāl bwe inaaj kōjerbal ukok eo ṃokta. Im kaṃṃoolol Irooj bwe ukok in ṃokta epen jidik aō kōnono kake ak inaaj kate eō ñan joñan wōt aō maroñ. Ej ba im enaaj āindein, o joḷọk bōd, 2 eoon laḷwōj ñan 8, ej ba. Im jeraaṃṃan kein otemjej renaaj itok ioṃ im tōpar eok, eḷaññe kwōnaaj eọroñ ainikien Jeova aṃ Anij. Kwōnaaj jeraaṃṃan ilo jikin kweilọk, im kwōnaaj jeraaṃṃan ilo jikin kallib eo. Enaaj jeraaṃṃan leen ānbwinnōṃ, im leen ṃweiuṃ, im leen kidu ko aṃ, an kau ko aṃ orḷọk, im koon ko an bwijin jiip ko aṃ. Enaaj jeraaṃṃan iep eo aṃ, im jāpe in iiōk eo aṃ. Kwōnaaj jeraaṃṃan ñe kwōj deḷọñ, im kwōnaaj jeraaṃṃan ñe kwōj diwōjḷọk. Jeova enaaj kōṃṃan kōn ro rikōjdat rej jutak ṇae eok, bwe ren jokwe iṃaaṃ, im renaaj diwōjtok ṇae eok ilo juon iaḷ, im renaaj ko jān iṃaaṃ ilo jimjuon iaḷ. Jeova enaaj kōjeraaṃṃan eok ilo iṃōn kọkoṇ ko aṃ, im ilo men otemjej kwōj kajjioñe kōn peiṃ. Im enaaj kōjeraaṃṃan eok ilo āne eo Jeova aṃ Anij ej lewōj. Koṃṃool Irooj. Jaje ta ṇe kwōj eñjake ilo jibboñōn in rainin. Ak kaṃṃoolol Anij kōn naan kein an rekajoor. Iḷak riiti naan kein, ij eñjake an kōjeraaṃṃan. Hallelujah, Jesus, koṃṃool. Koṃṃool Jetōb Kwōjarjar. Nōbar eok Jesus. Ilo eoon kein kajjojo jaar riiti, inaaj bōktok juon naan jān naan kein ej ba, pokake naan ko an Jeova. Pokake naan ko an Jeova. Jej lo ilo 2 eoon an Irooj kōnono ñan ri-karijeran bwe en jiroñ armej rein ej kōnono ñan er, āinwōt Moses ej kōnono ñan er im leḷọk naan eo an Anij im lukkuun jiroñ er im kōmeḷeḷeik er im kapilōk er bwe ren pokake naan ko an Anij. Kwōjeḷā pokake naan in Anij ke, eḷapḷọk an letok kōjeraaṃṃan, Anij ej kōjeraaṃṃan. Eḷaññe jenaaj jeḷā roñjake ro jet, a ro ilo jikin jerbal, a ro jined im jemed, ak ro otemjej ro reutiej jān kōj ke, rej letok naan in nōbar im ṃōṇōṇō kōn ta eo jej roñjake kake. Ak ekōjkan Anij in me an men otemjej. Ilo Baibōḷ ej ba an lañ im laḷ, āne in im ro rej jokwe ilowaan. Ekwe Anij in ej juon Anij eo eṃweiie. Im Anij eo ekōṇaan kōjeraaṃṃan aolep armej, eḷaññe jenaaj kanooj pokake naan ko an Jeova, enaaj kōjeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Irooj, naan kein ejjab jet inọñ, a ej jet naan ko eḷap aer ṃool im rekajoor. Ej ba, im jeraaṃṃan, ej ba. Eḷaññe kwōnaaj jepḷaak ñan 1 eoon, ej ba, im enaaj āindein, eḷaññe kwōj kanooj eọroñ ainikien Jeova aṃ Anij, bwe kwōn pokake naan ko otemjej ej jiroñ eok rainin, innām Jeova Anij enaaj kautiej eok jān ro riaelōñ otemjej ilo laḷ. Ekwe, jej lo ilo naan eo ilo 1 eoon, bwe ej ba ñe jenaaj kanooj pokake naan in Anij, naan ko an Jeova ej jiroñ kōj rainin, rainin, ej kōnono kōn rainin. Kememej bwe rainin ke, ejjab juon raan eo eṃor. Kememej bwe Anij ej inne, rainin, im indeeo. Meḷeḷein ej pād rainin, bar juon alen, ippād. Im ej ba ñe jenaaj kanooj pokake naan in jiroñ ko an rainin, ej ba innām Jeova aṃ Anij enaaj kautiej eok. Ekwe jej lo juon naan jeṇe, eḷap an eṃṃan Irooj ej kōnono kake. Enaaj kautiej ro rej roñjake naan eo an. Amen. Im ejjab men in wōt, ej ba enaaj kautiej eok jān ro riaelōñ otemjej ilo laḷ. Jej lo mour an Ebream. Ebream ke ear roñjake naan in, roñjake im pokake naan in jiroñ ko an Anij ñan e, Anij ekar kautiej e. Ilo an ekar kautiej e ke, ekar kautiej e jān riaelōñ otemjej. Im juon eo ej roñjake im pokake naan in Anij, Anij ej kōjeraaṃṃan e. Ilo 2 eoon ej ba im jeraaṃṃan kein otemjej, jeraaṃṃan kein otemjej renaaj itok iooṃ. Im jabdewōt eo ej pokake naan in Anij, naan ko an Jeova, aolep jeraaṃṃan renaaj itok ioon. Kwōlo ke ilo bok in Malakai, juon ṇe bar naan in jiroñ an Irooj ej kōnono kake. Ej ba koṃwin bōktok juon ṃōttan joñoul ko ami, im joortak ko jet, im mālejjoñe eō. Im eḷaññe jenaaj pokake rōjañ in, pokake naan in jiroñ kein an ke, ej ba enaaj kōpeḷḷọk wūntōn lañ. Im juon in principle ñan mour an juon eo ekōṇaan pokake naan in Anij. Ijaje wōn juon, ak ilo jibboñōn rainin ej ba, ej kōwōtlọk, ej kōwōt ioon ro reṃṃan im ioon ro renana. Ej kōjeraaṃṃan er jiṃor, im kaddek keinikkan ko aer, im kōjeraaṃṃan er. Im eḷaññe kwōj juon eo ej kōṇaan ḷoor ta in Irooj ej kōnono kake, ekwe kwōn pokake kien ko an. Im kōnono ilo jibboñōn rainin, jeḷak pokake im kōṃṃane ta eo ej ba. Ej ba, kwōlo ke jeraaṃṃan kein rej pād iood. Ej pād iood, ej ba, enaaj kōpeḷḷọk wūntōn lañ. Wūntōn lañ ej pād ia? Ejjab pād iuṃwin neō. A ej pād iooṃ. Bwe en peḷḷọk, bwe en wōtlọk men in kōjeraaṃṃan. Kwōlo, ewōr juon al ej ba, eṃōrṃōr tok, eṃōrṃōr tok, eṃōrṃōr tok jeraaṃṃan eo. Im ej ba kwōn bōke, kwōn bōke, kwōn lukkuun bōke. Ekwe āindein. Ekwe, eḷak kōpeḷḷọk wūntōn lañ ke, ej ba, eruṃ im eṃōrṃōr jeraaṃṃan ko an jān lañ. Erri, jej jab lo kōn mejād. A kwōjeḷā, Irooj, kwōjaje ta Irooj enaaj kōṃṃane ñan eok. Kwōjaje ej itok jān ia men in jeraaṃṃan. A jejeḷā wōt ke Devid ej ba ilo 121, ej ba aō jipañ ej itok jān ia. Ej ba aō jipañ ej itok jān Anij. Ke ej reiḷọk ñan toḷ ko, aō jipañ ej itok jān Anij, eo ear kōṃanṃan lañ im laḷ. Amen. Kaṃṃoolol Irooj, jen leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Kwōpād ijin ilo jibboñōn rainin, roñjake ta in Irooj ej kōnono ñan eok kake. Im jeraaṃṃan kein otemjej renaaj itok iooṃ, im tōpar eok. Kwōlo ke, renaaj itok iooṃ im tōpar eok. Ebajjeet ke remaroñ tōpar eok, kōnke ewōr juon wōt wūn ña ij kōṃṃane. Iban kōṃṃan aolep kain bwe jeraaṃṃan kein ren tōpar eok. Ak kōnke ña ij pokake Anij, ij pokake naan in jiroñ ko an, ej ba jeraaṃṃan ko rej itok ioō, im tōpar eō. Aolep kajjitōk ko aō im aikuj ko aō, ej itok im ioone kake, im kaṃōṇōṇōik eō. Wōn eo ej kaṃōṇōṇōik eō? Jeova, eo ña ij roñjake naan ko an. Kaṃṃoolol Irooj. Nōbar eok Jesus. Im ilaḷ tok ijin ej ba, eḷaññe kwōnaaj eọroñ ainikien Jeova aṃ Anij, 3 eoon ej ba kwōnaaj jeraaṃṃan ilo jikin kweilọk. Ilo jikin kweilọk, āinwōt juon jikin pād. Juon jikin pād eo me kwōj ilọk ñan e, a juon laḷ eo kwōj ilọk ñan e. Im jino ejaake mour eo an family eo aṃ, ak ejaake juon jukjukun pād. Ekwe Irooj enaaj kōjeraaṃṃan eok. Ejjab ilo jikin kweilọk wōt, ej ba im kwōnaaj jeraaṃṃan ilo jikin kallib eo aṃ. Kwōjjab juon ri kallib rainin, ejjeḷọk ad farm, ak jikin jerbal ko ad. Ijo me jej ilọk in kōṃṃan, ijo me jej ilọk in jerbal bwe jen maroñ in bōk oṇāān jerbal ko ad. Ekwe Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok ilo jikin jerbal, eḷaññe kwōnaaj pokake kien ko an Irooj. Amen. Ij tōmak etke epen ad jeraaṃṃan. Im ejjeḷọk aō pere ñan jidik, etke epen aō jeraaṃṃan. Ekwe kōnke ña ij jab pokake naan in Anij. Etke aolep raan ña ij ilọk bwe ña in jerbal ilo jikin aō kallib, ak iḷak ṃadṃōd im ainitok im receive jidik wōt? Ekwe kōnke ña ij jab pokake kien ko an Irooj. Bwe ñe ejjeḷọk pokake kien an Anij, ekwe men in kōjeraaṃṃan eban tọọrtok. Men in kōjeraaṃṃan reban iioon eō. Men in kōjeraaṃṃan reban itok ioō. Men in kōjeraaṃṃan reban tōpar eō. Ebajjeet? Kōnke ña ij jab pokake Anij. Kwōmaroñ receive im bar receive eḷap men in jeraaṃṃan, ak eṃōkaj aer diwōjḷọk āinwōt juon nien dān eo eṃōj kōttale, im etọọrḷọk, im eṃōkaj an maat kobban. Ebajjeet? Kōnke ña ij jab pokake Anij. Amen. Ña ij jab pokake im kōṇaan roñjake naan in jiroñ ko an. Kaṃṃoolol Anij, pokake Anij ejjab an ri Kristian wōt, ak an aolep armej ñe kwōjeḷā Anij, kwōjeḷā ta kwōj kōṃṃane ñan e. Koṃṃool Irooj. Ej ba, ejjab ilo jikin kallib eo aṃ wōt, ak 4 eoon ej ba, enaaj kōjeraaṃṃan leen ānbwinnūṃ. Ijaje ilo kajin Ṃajeḷ ilo ukok ṇe ekāāl, riiti ṃōk Ruby. Amen. Enaaj kōjeraaṃṃan koṃ im lewōj elōñ nejimi. Enaaj kōjeraaṃṃan eok kōn ineeṃ. Im ñe juon armej eo elōñ ineen, ej juon ri jeraaṃṃan. Kwōjeḷā ebajjeet? Kwōjeḷā ñe ej itok ñan iien ko reppen im ñe jej itok bwe jen ḷōḷḷap, ekwe, jeḷak lo, ro ined rej itok im jipañ kōj ilo ṃōjṇọ ko ad, ilo iien eo jej babu ioon kinied bwe jen pojak in joḷọk kūtuōd, ro ined rej pād iturud im kōjparok kōj. Juon in men in jeraaṃṃan. Im Baibōḷ ej ba, eo elōñ nejin ej juon ri jeraaṃṃan. Im elukkuun eṃṃan men in Anij ej kōjeraaṃṃan. Kōnke ilo iien eo kwōnaaj rūtto im kakkije jān ta eo kwaar ṃadṃōde im jerbale, kiiō eitok bwe kwōn bōk leen. Ilo jabōn kōnnaan ko an rūtto ro rej ba, ej iien wōt bōk aer. Kaṃṃoolol Anij. Jen leḷọk lōñ kabuñ ñan Jisōs. Im ejjab leen ineeṃ wōt, a ej ba, ānbwinnūṃ wōt, im ej ba, im leen iṃōṃ. Kaṃṃoolol Irooj. Riiti ṃōk ilo ukok ṇe ekāāl. Ilo 4 eoon. Kein ekkan ko relōñ, ak men ej ba, im leen ṃweo iṃōṃ. Meḷeḷein, enaaj lutōkḷọk warehouse ko aṃ, warehouse aṃ, ak ijaje warehouse ta, ejjeḷọk ad warehouse, ak kwōnaaj lutōkḷọk kōn men in jeraaṃṃan. Im leen kidu ko aṃ enaaj lōñḷọk, im kau ko aṃ renaaj wōrḷọk, im koon ko aṃ, bwijin koon an jiip ko aṃ renaaj wōrḷọk, im enaaj ejjeḷọk aer nañinmej. Kwōjeḷā, āinwōt bok in Malakai, elukkuun eṃṃan an lukkuun kōmeḷeḷe kōj kōn naan in, bwe ñe jejjab kōṃṃane ke, ej ba, Irooj enaaj kōtḷọk men in mour jidik ko ad. Jenaaj etal im jerbal ke, jerbal, ilo jikin jerbal ko ad, ak ilo jikin kallib ko ad, enaaj itok nañinmej ilo kōj, bwe jen maroñ in jab ilọk in jerbal. Jemaroñ absent rainin, ekwe itok addiṃakoko im eddodo, ekwe jebar joḷọk rainin, jeḷak etal im bōk paycheck ko ad, elukkuun dik. Juon in bar wāween an Anij letok im kōtḷọk men in mour jidik ko ad. Ak ñe kwōkōṇaan bwe kwōn shackle im lukwōj men in mour jidik kein im kọkoṇe wōt ilo jikin men in mour jidik ko, ekwe pokake naan in Anij. Innām ñe jenaaj kōṃṃane, Anij ej ba enaaj dāpij wōt im kọkoṇe ilo jikin men in mour jidik ko, im reban kọkkure jikin kallib ko ad. Kaṃṃoolol Anij. Amen. Ekwe enaaj wōrḷọk men kein kajjojo. Kaṃṃoolol Irooj. Men in mour ko aṃ, koon in jiip ko aṃ, renaaj wōrḷọk, im reban nañinmej, renaaj jeraaṃṃan leen ineeṃ, im barāinwōt leen ṃweo iṃōṃ. Aolep men kein renaaj lukkuun jeraaṃṃan. Im ilo 5 eoon ej ba, enaaj kōjeraaṃṃan iep eo aṃ im jāpe in iiōk eo aṃ. Amen. Riiti ṃōk ilo ukok ṇe ekāāl 5 eoon. Amen. Ekwe ṃokta ej ba, enaaj kōjeraaṃṃan iep eo aṃ. Kaṃṃoolol Irooj. Ro ri kallib rej kijoñ bōk iep kaṇ aer ak ine kaṇ aer im etal im kanne kōn ta ko rej eddek ilo jikin kallib. Ak ilo mour in rainin, ilo rainin jej mour kake raan kein ilo Amerika, ilo ad ejjeḷọk jikin kallib, ekwe kōrā ro rej kanne purse ko aer kōn tala, im barāinwōt eṃṃaan ro rej ilọk im kōṃṃan jerbal im kōjeraaṃṃan er bwe en maroñ in mour family eo. Im Anij ej likūt ilo naan kein ej jiroñḷọk armej ro bwe ren kanooj pokake naan in jiroñ ko an. Ej ba, enaaj kōjeraaṃṃan iep eo aṃ. Im eḷaññe enaaj kōjeraaṃṃan iep eo aṃ, eban rej iep eo aṃ. Im jāpe in iiōk eo aṃ. Kwōḷak jāpe in iiōk eo aṃ. Ekwe, eḷak kōjeraaṃṃane, eban maat ṃōñā. Ekwe, lale ṃōk ilo kar bwebwenato in kōrā in Zarepat eo. Ke Anij ear ba ñan Elijah im ba, kwōn ilọk, ilo tōre eo kar pād ilo juon unin kaṇe aidikdik ke rej maat, ilo tōre eo kar jab wōt iuṃwin 3 iiō. Ej ba, kwōn ilọk ñan ippān juon kōrā im ij jiroñ e bwe en wōnṃaik eok. Ej kakane ñan an itōn kōmat kijeerro ḷadik eo nejin pilawā. Ke ear ilọk ñan bukwōn eo Irooj ear jilkinḷọk, ej ba, ekar ioon kōrā in, ekar lo juon kōrā ej ae kane, ruo aḷaḷ. Bwe ñan wōt an kōmatte juon pilawā, bwe joñan wōt lōpiden pein. Im ear kūrḷọk ñan e im ba, kwōn kōṃṃantok kijō pilawā. Im kōrā eo ej ba, ejjeḷọk kijed pilawā, jidik wōt, joñan wōt juon bowl. Eñin ej joñan wōt kōṃro naaj ṃōñā, kōṃro ḷadik eo kañe innām kōṃro naaj mej. Ak Elijah ear ba, kōmatte innām bwe eo kōṃṃan kijemiro. Im ke ej etal ej ba, en itōktok nimō dān. Im kōrā in ear pokake, ke ear pokake naan in jiroñ an Anij ñan mour eo an. Keememej bwe Irooj eban tōre kōnono. Ak ej kōnono ilo naan ko an im jiroñ kōj. Im ri-kōnono ro remaroñ kōnono kaki, kōj wōj kajjojo jemaroñ lo ilo naan ko im ilo ad riiti. Im ej kōnono, armej in an Anij ear kōnono ñan kōrā in, kōrā in ear ilọk im kōṃṃane ta eo Elijah ear ba, pokake naan in jiroñ an Anij. Ear iiōke pilawā eo im bwe eo kar kōṃṃan, kōmatte ñan kijeerro ḷadik eo. Ke ear bōkḷọk ñan Elijah. Ej ba, ke ear jepḷaak jān Elijah, ej ba, bato eṇ, bowl in pilawā in ear jab maat. Meñe ej bar lutōke im bar kōmat jāne, ekar jab maat. Im ṃae iien ear bar jepḷaaktok wōt iuṃwin, ālikin 3 iiō. Lale ṃōk 3 iiō, juon bowl jidikdik, Anij ej kanne iien otemjej, ej lukkuun kaalikkar ke jāpe in iiōk eo aṃ eban maat kobban. Jeraaṃṃan eo aṃ ilo kitchen eban maat kobban. Kaṃṃoolol Anij. Kitchen eo aṃ eban maat kobban. Meñe enañin itōn maat, kwōḷak ilbōk ebar ejaak, ebar wōr. Iep eo aṃ eban ejjeḷọk kobban. Ñe kwaar juon ri-eọñōd, kwō bōk eṃṃar eṇ aṃ rọọltok, emaroñ ruo ek, ebwe an baaṃle eo ṃōñā. Kwō bōk eṃṃar eṇ aṃ etal ñan jikin farm ko, kwōḷak rọọltok, elōñ keinabbu ilowaan. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe, naan kein ej jab jet naan ko me ej itok jān e. Naan ko ekkar im raorōk bwe juon armej en roñjake, im Anij enaaj kōjeraaṃṃan. Kaṃṃoolol Irooj. Im laḷtak wōt ilo naan ṇe, ilo 6 eoon ej ba, kwōnaaj jeraaṃṃan ñe kwōj deḷọñ. Wow. Im kwōnaaj jeraaṃṃan ñe kwōnaaj diwōjḷọk. Kaṃṃoolol Irooj. Kwōlo ke jeḷak kar itok jān Ṃajeḷ aelōñ ñan jikin in, Anij ej kōjeraaṃṃan kōj wōt. Ñe kwōnaaj bar jepḷaak ñan aelōñ in Ṃajeḷ, Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok wōt. Ñe kwōnaaj etal ñan bar juon laḷ, im diwōjḷọk jān ijin ilo Hawaii, Anij enaaj kōjeraaṃṃan eok. Ebajeet, kōnke kwōj pokake naan ko an. Ejjeḷọk bar juon formula kōṃṃan bwe kwōn maroñ in jeraaṃṃan. Ak eḷaññe kwōnaaj pokake naan in jiroñ ko an Irooj, Anij enaaj kōjeraaṃṃan. Hallelujah. Ilo 7 ej ba, Jeova enaaj kōṃṃan kōn ro ri-kōjdat rej jutak ṇae eok bwe ren jako iṃaaṃ. Kwōlo ke, eḷaññe elōñ ri-kōjdat rej juṃae eok, renaaj jako. Reban juṃae eok. Ej ba renaaj diwōjtok ṇae eok ilo juon iaḷ, im renaaj ko jān iṃaaṃ ilo jiljilimjuon iaḷ. Ekwe, joñan aer naaj lōḷñọñ, renaaj ḷak kalimjek eok, ewōr juon men rej lo ilo mour eo aṃ. Renaaj tōn jibwe eok, reban. Ebajeet, kōnke Irooj ej pād ippaṃ im kōjparok eok. Kaṃṃoolol Anij. 7 eoon, 8 eoon. 7 eoon inaaj bar riiti bwe, Jeova enaaj kōṃṃan kōn ri-kōjdat ro rej jutak ṇae eok bwe ren ko iṃaaṃ, jako iṃaaṃ. Renaaj diwōjtok ṇae eok ilo juon iaḷ, im renaaj ko jān iṃaaṃ ilo jiljilimjuon iaḷ. 8, Jeova enaaj kōjeraaṃṃan eok ilo iṃōn kọkoṇ ko aṃ. Kaṃṃoolol Irooj, ilo iṃōn kọkoṇ ko aṃ. Riiti ṃōk ilo 8 eoon, Ruby. Amen. Enaaj kōjeraaṃṃan koṃ ilo jerbal ko ami, im kōjeraaṃṃan koṃ ilo warehouse ko ami. Juon ej deḷọñ. Kaṃṃoolol Jisōs. Inaaj riiti ej ba, Jeova enaaj kōjeraaṃṃan eok ilo iṃōn kọkoṇ ko aṃ, im ilo men otemjej kwōj kajjioñi kōn peiṃ. Im enaaj kōjeraaṃṃan eok ilo āneo Jeova aṃ Anij ej lewōj. Kaṃṃoolol Irooj. Jemaroñ ba, ekwe, Amedka ke in ej jab jikiṃ, ak eḷaññe jenaaj pokake Irooj naan in jiroñ ko an, enaaj kōjeraaṃṃan kōj ijoko jej ilọk ñan. Amen. Lukkuun ṃool men in. Im āliktata kāālōt ilo 15, 16 eoon. Ilo 15 ej ba, ak eḷaññe kwōjab kōṇaan eọroñ ainikien Jeova aṃ Anij bwe kwōn pokake im kōṃṃan kien ko otemjej an im ekajet ko an, ij jiroñ eok kiiō naan in, roñjake. Ij jiroñ eok rainin, bar rainin. Ej kab ṃōj an jiroñ eok rainin kōn jeraaṃṃan, ak kiiō jiroñ eok rainin kōn ta? Roñjake ṃōk ta ṇe ej ba. Ej ba, innām jerata otemjej kein renaaj itok ioṃ im renaaj tōpar eok. Ekwe jaar roñ ilo 2 eoon laḷ eo ej ba, jaar roñ bwe eḷaññe jenaaj pokake naan ko an Jeova ñan kōj, ekwe jeraaṃṃan ko renaaj ioon kōj im tōpar kōj. Ak eḷaññe jeban roñjake naan in jiroñ ko an Irooj, naan ko an ñan kōj, an Jeova, ekwe jerata enaaj ioon kōj im renaaj tōpar eok. Kwōnaaj ko jāni ak renaaj jibwe eok. Kwōnaaj kajjioñ kūttiliek ak renaaj ioon eok. Bwebwenato in kōn mour eo an, eṃṃan juon waanjoñak jān mour eo an Jona. Ear jab roñjake naan eo an Anij. Ke ear ko im kūttiliek, Anij ear loe ia? Ijo tulaḷ tata ilo wa eo. Ekar ioon ta? Ekar ioon jorrāān. Bōtab kōmeḷeḷe ñan kōj kajjojo, Jona ej āinwōt type in mour ko ad, bwe jej aikuj bar jepḷaak, eḷaññe jaar jab roñjake naan in Anij, jej aikuj jepḷaak ñan Irooj. Jej aikuj jepḷaak im roñjake naan ko an. Pokaki im kōṃṃan bwe jerata en jab ioon kōj im tōpar kōj. Ak naan in ej ba, innām jerata otemjej kein renaaj itok ioṃ im renaaj tōpar eok. Jab kōtḷọk bwe jerata en pād ioon. Im jab kōtḷọk bwe jerata en tōpar kōj. Ej ba kwōnaaj lia ilo jikin kweilọk im ilo jikin kallib. Jenaaj ṃōk in kate kōj, ak jeban tōpar ta eo jej kōṇaan. Bwe eṃōj ad lia, eḷaññe jeban pokake naan in Anij, ak naan ko an Jeova ñan kōj. Im juon men eo enana, lia. Im eḷaññe kwōjab kōṇaan bwe kwōn lia, ekwe pokake naan in Anij. Kōnono ñan jabdewōt eo ej roñjake ilo live stream rainin. Im naan in Anij ej jab jet naan in kōṃṃan kōjak. Ej jet naan ko rekajoor, naan ko reṃool, naan ko rej bōktok kōjeraaṃṃan, im ej barāinwōt kwaḷọk jerata eḷaññe jej jab pokake. Kaṃṃoolol Anij, jen leḷọk elōñ kabuñ ñan Jisōs. Jenaaj jar. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij Jemem ilañ bar juon alen ilo jibboñōn in rainin, koṃṃool kōn juon naan kōm ar roñjake. Eḷaññe kōm ar jab pokake naan ko aṃ Irooj im tiljek kaki, Irooj ña ij jar im kajjitōk bwe kwōn jouj im jipañ kōm bwe en ḷapḷọk am pokake naan ko aṃ. Ijellọkin am pokake nuuj ko kajjojo ipeḷaakin laḷ in. Irooj, ilōñin naan otemjej naan ko aṃ, im ejjeḷọk bar juon naan āinwōt kein. Irooj Anij, ña ij jar im kajjitōk kōn kōjeraaṃṃan eo aṃ, bwe kwōn jouj im kōjeraaṃṃan rein otemjej ilo jibboñōn in rainin, kōjeraaṃṃan family kein kajjojo, kōjeraaṃṃan kōrā im eṃṃaan, leddik im ḷaddik im ajri ro nejim im ro jibum barāinwōt. Ilo jerbal ko aer kajjojo, kōjeraaṃṃan er. Ilo kapije ko aer, kōjeraaṃṃan er. Ilo iep ko aer, kōjeraaṃṃan er. Ilo jikin kallib ko aer, kōjeraaṃṃan er. Ilo jāpe ko aer, ilo jāpe in ṃōñā ko aer, kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er ilo men otemjej. Im kōṃṃan bwe aṃ Jetōb Kwōjarjar, ukkiil ḷap ba kajjitōk kiiō dodoḷ. Kōjeraaṃṃan er Irooj, kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan er, kōjeraaṃṃan er Jisōs, kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan peier, kōjeraaṃṃan neer ilo etetal ko aer. Irooj koṃṃool. Kōpeḷḷọk wūntō in lañ, Jisōs, im kōjeraaṃṃan er. Kōjeraaṃṃan er kōn Jetōb Kwōjarjar eo aṃ. Kōjeraaṃṃan er kōn lañlōñ eo aṃ. Kōjeraaṃṃan er kōn ṃōṇōṇō eo aṃ. Kōjeraaṃṃan er kōn aenōṃṃan im jokane. Irooj koṃṃool, kōmij nōbar etaṃ Jisōs, kōmij aikuj eok. Kōnono ñan kōm iien otemjej, im kōm naaj roñjake eok. Kōjeraaṃṃan kōm im kakajoor kōm, letok ājmour ilo ānbwinnem. Kōṃṃan bwe en ḷapḷọk am riiti naan ko aṃ, pokake naan in jiroñ ko aṃ ñan kōm, Irooj. Ijellọkin an rikaki ro kōnono ñan kōm, im ro rej kōnono naan in Anij. Kōmin liñōri naan ko aṃ, im ememḷọkjeṇ kake, O Anij Jemām. Kwōn jouj im jipañ kōm, kōjeraaṃṃan kōm ilo jibboñōn in rainin. Irooj ij kaṃṃoolol eok. Nōbar etaṃ Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Ilo 333 nōṃba. Koṃṃool Jisōs. 333 nōṃba. 333 nōṃba ilo bok in al ko ad. Koṃṃool Irooj. Jenaaj al ṃokta jān ad kōjeṃḷọk iien in ñan jar. armej, kwōn bar yokwe ña. Jisōs, Jisōs, O kwōn roñ aō jar, ke kwōj kāālōt bar jet armej. Jabōt ḷejen ña, ña ij ruo kōn aṃ joñoul, ilo aenōṃṃan, kōn aō nana ij būroṃōd. Jisōs, kwōn jipañ. Jisōs, Jisōs, O kwōn roñ aō jar, ke kwōj kāālōt bar jet armej. Jabōt ḷejen ña, ña ij meñe wōt aṃ planet. Peiij pipeḷ kwe, iọkwe juon iṃool kwōn kwaḷọk ilo ṃool eo. Jisōs, Jisōs, O kwōn roñ aō jar, ke kwōj kāālōt bar jet armej. Jabōt ḷejen ña, kwōj eṃṃan bōtata ñan eok, kwaorōk Ej jen jar eo ad in, bwe Irooj en jab eḷḷọk jān kōj. Ḷak ñe ej kāālōt bar jet armej, jar bwe Irooj en jab eḷḷọk jān kōj. Ilo kajjojo, bwe en maroñ kōjeraaṃṃan kōj im katakin kōj eḷapḷọk, bwe en maroñ ḷapḷọk ad jeḷā kōn naan ko. Bwe inaaj jar ippān doon ijoko jilkinḷọk bar jar im kajjitōk Irooj en jipañ ro im kōpād ro. Kōmij kaṃṃoolol eok Anij, ilo naan bwe kōn naan, kōmij maroñ kaṃṃoolol eok. Kajjitōk bar juon alen bwe kwōn kōjeraaṃṃan eḷapḷọk rein kajjojo, Anij. Im katakin kōm, Irooj, bwe en ḷapḷọk am tōt ituruṃ im atartar turun neeṃ im roñjake naan ko aṃ im pokake. Im kōjparok kōm ilo rainin, ṃae jọteen rainin ilo jerbal eo an kiiō Juda. Jouj im naaj bōkḷọk kōm ilo iaḷ ko aṃ, iaḷ eo eṃṃantata im jokane, bwe kōmin maroñ in tōpar jikin kabuñ eo ilo jọteen rainin. Irooj, bar juon alen kōjeraaṃṃan bōro im ḷōmṇak ko am, letok ājmour im kajoor im lañlōñ im ṃōṇōṇō ilo kōm, Irooj, ilo iien in. Kōmij jar im kaṃṃoolol eok Anij, ilo etan Jisōs Kraist kōmij jar im ba koṃṃool. Amen. Amen. Jen leḷọk kōn kabuñ eo an Irooj.